Secheku area. Nini sa to le kene sü do ni poti to te tseo pe mele diko. Nini shi to ni na yo. Chipha kümre küsü Külüvezo Soho, pu Phek area lü champion tiyo sü tha u Chakhesangmi chita vo künuba. Tajo kape. Re thozo lo he, no kho khe thoza phe me. Pütü minute pü vole. Rükülhi Priscilla no pongpe. Katugura le chipha kümre küsü Külüvezo Soho Phek area meta. Katüküna chipha kümre küsü Külüvezo Soho Phek area vede.